Kuyu sikdam ka gek nang re ya. Kuyu takshik mat gachu ya. Kuyu sa miliu are thup shi ta. Kidik atim nyi mo ya. Ana kuyu sa miliu are thum sa re ya. Agit sare ka thumpo. Ore agit de ya. Kuyu sa likat gomo ya. Anda li e kare ya. Kuyu sa agen anyu song, athing anyu song re, kuyu sa abo amu gomya chin gachu ya. Ana se en ya kuyum ka, rum abo Fodong Thing, rum amu Nazong Nyu nang ka it dit ta chat ka ya kuyum ka ring chet bung chet bo tham bo nyi mo. Sikdam ka re ya, tu nang re ya, dudo sa git athong sa tamjik macham nang, dudo sa git athong sa sungyo macham nang, marasa sungyo rum yit shi na nong sho ya. Ana marasa sungyo rum ajik shi na nong gong re ya, lat na mak nong ba re ya, thambik thamcheng tamlyok zong ka lat nong na gek shisa mo lom re ya, Nazong rum amu lom thup tham bo nyi mo. Anda are mo lom re ya, kuyu na seket do da ke korong tiat makhat mo. Ari re shu gwa chana kuyum Rong kup sa, shu matan chi, Rong kup ahit gek bo abo amu, rum Fodong Thing, ana rum amu Nazong Nyu mo nang ka kuyum ka kashu lom fryon tham bo ma. Anda emang sare ya, ore lom ka non chit de ya kuy do takshik mat gachu ya. Kuyu Rong kup ahit ka gek leng sare ya, kuyu sa kuy do sa kamshi rum nyi, kuy do sa mangkung mangla rum nyi, kuy do sa ka ong chok ong rum nyi mo. Anda ore ka kuy do nang ka rum ku na bam gachu. Ana kuyu sa rum abo Fodong Athing, rum amu Nazong Nyu re kuyu sa abo amu ko mo. Anda huyum ka so top na bam gachu. Anang ka kuyum ka fryon tham bo rum, Thikung Adit, Nyikung Adit, Thikung Mun Salong nang ka kuyum ka Sangge Guru Patma Samba dep ka lungcham nang ka chuyon jindok sa thamden, kashu mache sa luksu lio tham bo nyi mo. Anda ore luksu re ya, kuyu sa Thikung rum Mun Salong un rum Guru Patma Samba na Zonggu liang sa Talung gembo ka gen ne dok zong ter dok zong zuk tham bo nyi mo. Ore na mat bara kuyu are Sangge rum song sa chu mache sa luksu ubi lom thup tham bo nyi mo. Ana kuyum ka rum Thikung Adit, rum mu Nyikung Adit un Guru Patma Samba sa gen yuk tachet asu yuk tachet ka chong thong ka nong nang ka, kashu chuyon jindok sa luksu, lungten dik leng kuyu Rong kup ahit nang Sangge sa chu mache sa luksu thup tham bo nyi mo. Anda are mache na hande ya, kuyu na hande kuyum kalon bo abo amu, rum amu Nazong Nyu, un rum abo Fodong Thing, un rum Thikung Mun salong. Ana huyum ka kit ka chiyo. Anda huyu lom thup tham bo sa rum kuyu. Guru Patma Samba rum kit leng. Kuyu sangge sa chiyo machi sa tarjing mat ka chiyo. An emang sari ya. Kuyu kuy dosa kamsi kamyo rum ka me gacho. An kuyu dosa athing anyu ka me gacho. An kuyu dosa rum dar ka me nang re ya. Kuyu sotop sit mat gacho ya. Ana along gek bala kuyu sa rum fat dar fat de ya. Kuyu sa nang len nyu mit rum nang ka it nang ka fat gacho ya. Ana lamak nong bare ya. Kuyu sa rum dar are nang ka lat nang ka met nang ka lat nang ka fat nang re ya. Kuyu thuk lung tong gacho ya. Anda emang sare ya. Kuyu sumu tenchi rong kep ahit de ya. Kuyu dosa agek rum nyi. Kuyu dosa amak rum nyi. Kuyu dosa lat nang ka kemsi rum nyi, kemye rum nyi, mengkung mengla rum nyi mo ya. Kuyu gek lat sare ya. Kuyu sa nang len nyu mo rum ka me nang agek rum ka me nang fat gacho ya. Anang ka kuyu mak nong sare ya. Kuyu lat nang ka toba. Kuyu sa kemsi kemye rum mengkung mengla rum ana hit rum ka me nang ka kuyu sotop nang ka sangge sa cho mat nang ka thuk tong gacho ya. Anda emang sare ya. Kuyu gek sit da adek nyi mo ya. Lamak sit da ajom nyi mo ya. Ana mang sare ya. Gek sit da adek re sumat nying ka chana re mara ka la thup na mara sa. Liu are la thup na gek sit da dop adek nyi mo. Anda emang sare ya. Ure la thup si satan kare ya kuyu. Rum abo amu chong sa melom azek thup gacho ya. Ana rum athing anyu chong sa melom azek thup gacho ya. Mugun gong re ya huyu nang ka kuyum liot gong re ya kemsi kemye rum na liot gong. Mengkung mengla rum na liot gong re ya. Anang ka kuyum sa kasyu agen anyu chong na liot gong re ya. Lokal ka chong kuyum mak nong gong re ya. Manyam ka liot gek syu samlong ka gek syu ya. Ana arot ka gek syu afyung ka gek syu ya. Anang ka chu thup gacho ya. Chu ra along. Meba sin chi liang kare ya. Mani dong syu ya. Ana mani chu uri ra kuyu bonon sit manyin gong re upi na re ya. Ari zang bo sa sung ke bu nyi mo. Mani chu uri ra kuyu na thik bonon sit manyin gong re ya. Kuyum re ya. Sekdem ka along lat na klong syu ya. Na sekdem ka lat na klong ba re ya. Kuyu syu bam nyi ba kuyu chu sa sakchin mat mathon mo ya. Uri na sakchin mat mathon sare ya. Kuyu ra abi la rong na manyam ka de gek syu ya, samlong ka gek syu ya, rot ka gek syu ya, afyung ka gek syu ya. Ana thambik thamcheng ka gek syu ya, anang ka are. Are tamlok song ka gek syu ya, uri na re siyar nang ka, kuyum ka. Amu rum, amu Nazong Nyu na re ya. Uyu, are kasyu dodo sa agit sa rum mathyak, dodo agit sa songyo mathyak nang ka uyu. Kasyu marasa songyo yit chi na nong gong, anang ka marasa thing nyu ka yit chi na nong gong re ya. Uyu tamlok ka gek sit, thambik ka gek sit, thambu song ka gek sit sa. Malom ra uthara nang ka ya re. Amu rum, amu Nazong Nyu lom thup thom bu nyi mo. Are malom re ya. Kuyu sibi nong gurung la tiot ma khat mo, are ra kasyu. Uthara na thup thom bara kuyu sibi nong gurung tiot ma thup, are ra kuyu nang ka tu sere liang nong gurung la tiot ma thup mo. Are ra marasa ya kuyum Mutanchi Rong kep it tset ka bu thom bu sa malom ma. Ana komdung agit song ta kasyu kamu demu. Biuk na gek to mel den bam thiu. Ure song ra la rong ser ma. Ure agit komdung ra. Ala kuyum ra along abo Fadong Thing amu Nazong Nyu nang ka it na long na gek thom bu sa kep gamo, anda are abo Fadong Thing amu Nazong Nyu na li thom bu sa ring chet are ra sa thala mo mok mo. Achule.